Enda me seri pelimaken i bas turi-turinta kerna kalak Karo, kalak perlajang. Nina panina, kenca tadingkenna daraten Sulawesi, teruskenna perdalanen ndahi pulau si idahna dauh-dauh ndai nari. E maka kenca ia ndauh mentasi laut si mbelang, seh me ia ku bas ingan si ndai nari enggo idahna samar-samar. E maka bage ia seh ku bas ingan ndai, oh, enda kepe ingan si samar-samar idah ndai nari e atena. E maka banna gelar ingan ndai Samar Idah, tapi kedungenna genduari enggo ikataken Samarinda, berarti enggo ia seh i pulau Kalimantan. E maka siar-siarna me pulau ndai, dalanina kempak kenjulu. Je idahna sada batang kayu galang ampar bas taneh. Deherina, erkiteken kena las kena udan, bagin si arah datas kayu ndai enggo getem, janah utukna pe enggo ka keri tutu udan. E makana idahna enggo pas bagi pelangkah. Yoh, pelangkah galang kepe enda. Bicara kin dalan galang, dalan raya. Oh, enda berarti pelangkah raya kuban, nina. E maka ingan ndai dungna genduari enggo ikataken Palangka Raya. Teruskenna perdalanenna. E makana kenca ndauh seh ka ia ku bas sada ingan, idahna je lit maler lau galang. Ah, adi bage ridi aku lebe, nina ukurna. E maka ridi me ia bas lau galang ndai. E je ngadi-ngadi puas. Kenca puas ridi ndai ndarat ia. E, dah kam puas, nina. Em dalanna maka lau ndai igelari Lau Kam Puas. Tapi genduari enggo lebih populer ikataken Lau Kapuas. E maka kundul ia darat janah nangisap, jenari rukur ia. Asang dalani, mbera tabehen ban rakit, arah lau e saja kerikoler, nina ukurna. E maka, ah, e kute arih, nina, tabahina buluh, banna rakitna nteguh. Ban e kute arih nina ndai, ingan ndai dungna enggo jadi Kutai. Nah, bage ia. E maka dabuhkenna rakitna ndai ku bas lau maler ndai, nangkihina. E ntabeh me tuhu, sabap la perlu ngelangkah me bage. E maka seh ia bas sada ingan, ngadi ia ndarat i bas lau ndai nari. E maka je rukur-rukur ia, rempet ingetna buni-bunina i kuta. Yoh, balik papan kap mbarenda kusilepken buni-buningku ndai, nina ukurna. E makana banna me gelar ingan ndai Balikpapan. Kenca bage, teruskenna me perdalanen. Dungna enggo ka tondel i bas sada pante. Kundul ia bas pante ndai, tatapna ndauh. Iyoh. Ma jah mbarenda ingan Kurbulawan ndai atena, tatapna ndauh. Iyoh, bolo bage rih. Mulihlah aku atena. E maka erkiteken bas pante ndai ingetna anak, e maka banna gelarna Pante Anak. Tapi genduari dungna enggo jadi Pontianak. E maka jenari me ia mulih. Enggo ndekah bas perdalanen, jumpa daraten nina ia. Jenda kap mbarenda Kurbulawan atena. Kepeken enggo ia seh mulihken i Belawan. E maka jenari lawes ia ku Medan, si katakenna mbarenda Madan, jenari mulih me ia ku kutanta Taneh Karo Simalem. Endam akhir cerita i bas seri turi-turinta kerna kalak Karo, kalak perlajang. Jadi kai tujun ntah kai sura-surandu erban cerita enda Pulu Ganding, ma bage nindu? Si pertama e me mengajak gelah kita cinta tanah air. Si peduaken, apai pe pulau ras kota-kota si lit i negaranta enda, siakaplah e kutanta kerina. Si peteluken, gelah kita tuhu-tuhu ersemangat pekena-kenasa. Si peempatken, ola mbiar, janah tetaplah mehamat bagi ajar tua-tuanta, anu i ja pe kita ringan ras tading. Si pelimaken, terbeluh erbahan si mehuli i bas inganta tading e. Si peenemken, aminna ndauh pe perdalan, ula lupa mulih ku kutanta Taneh Karo Simalem. E maka sentabi kami adi i bas kami erbahan cerita berseri enda, ntah lit pe bagi si mejagar, ola katakenndu kami mejarjar, sabap labo lit sura kami erbahan si la mehuli. Sabap bagi katanta ndai, i bas tutus e pe tentu perlu ka siban kuga gelah ukurta meriah. Bujur ras mejuah-juah.